Alo, koj incidencija su inele rati? Sar je situacija akana? Pa, akana mirno, na, sar je situacija inele. Aha. A kad i policija mora, pale te dežurine, oj do 5 sata ujutru dežurine. Inele policija kate? Ja. I situacija su inele rati, sar je akana? Šaj te vaćeren? A so inele adava rati, sar? O rakle. Dali inele policija liko vreme? Pa, le budžan pazinde, so pazinde po mene. Dali o Roma organizisale rat te pazine nešto nas? Ma, ovi nekad i ne, ja priča dari puno. I? Pa, iname o pripravnost. Mora te ovel pripravnost. Napadinde amen sarana pinda džene. I akana zadnje, fala Dalese, nane ništa, mirno situacija. Dali injen zadovoljno sar i policija organizuje? Policija, ja, inele te. A o romane aktivisti? Inele te kad inele kova rati so decalo? Ja. I sar inele? A sar je akana situacija, sar inele rat, nane li incidenti ponovo? Akana i trenutno mirna situacija, da. Ko Romane. So inele rati adava? Pa so, rati napadingje skoro pinda, šovardeš rakle. Alep sa adava nesavi grupa, so me džanav, na džanav dotačno kolaj. Ali ale te sred veselje, rumingje tuđo veselje, napadingje dari Romen. O Roma na džanđe kaj te našen, sa ti kore čhorenca inele. Angleder jekh dive inela ni Sat mala koro most. Napadingje puro te o Roma, o čhore, omladina so džana kedi ja šiša. Prvo thar juringje sa e narodo. Sa e omladina juringje, sa čhoren, 16, 17 godine juringjolen. I akana trenutno darana i omladina te džan više dari. Gotovo, phanlolen dži o dromi. A dali inele nešto, jedno nasilje dari? Inela, inela jedno nasilje. So inela dari? Nešto? Pa kate prvo ćerde problemi e narodo ked jurindolen, a kate ked duj-trin džene jurindolen, onda kon ano nase našine dari, napadinde, inače na. Dobro, isi informacija da adava problemi inela nešto ki kladionice, nese čhore da svađisale nese raklenca. Dali adava tačno? Nane, nane adija grupa u vezi adava, sasvim aver grupa. Akava i sasvim aver nešto so desinđa pe maškaro rakle mo Roma. 100% na dom Partizan kaj ćelde dijalog, i ona da taro navijači. Ki hala sportova, jel? E, bravo i je. Inele mirno, inele policija. Inele napeto. Napeto, jel? Do 2, 3 sata ki ulico narodo biš mino, da randile te pašon. Ili si, i ono gađe si normalno terne rakle, sar kramendi su si terne čhave. I onda nijema reč čhave te na aven problemi, adava i trenuci kola odlučinena. Dobro, ali bitno da je situacija akana mirno, mirnije nego su inele tenzije, jel? Mirno, ne marin, ali rati inele napeto baš. Da, da, lesa, ništa manje, evo. Okej, okej, ja, do tri Sat mala će se. So inele dali, bre? Pa, i rati inele veselje, fino, protiv Gunđali, međutim, čim sale nese grupa, dakle, i počinđa te napadine Romeni, onda o narodo počinđa te našel, svako pi strana, da čak i čhore oti kore darana o Romja, ne vem kaj našela. A so inele adava ni Sat mala? Sat mala inele, džejam ani policija te da izjave da e čhavoren napadinde ko Sveto Zerman škola. A i tu injam, edinđan izjava? Džejam te da izjava u vezi so tiče po veselje, da o načelnik policije penđa te da nesave izjava, da on nadirinde e gostonendar, nane nesi šteta, nesi predmeti na ande pumencar, a dari ke džejam o čhavore, žalinena pe da napadinde olen boksonencar, palicencar. Hajde, tre Sat malo. Tre Sat malo, da. A kuri inela ona padime o čhave tre Sat malo? Ko škola Sveto Zerman. Kad završinđa on SUP, izjava na kratko, bez problema, ništa. Ko MRP nela da on radinena kodova slučaj te rakel sa, ali ipak prijavinen sigurno za pobare nadležno organje. Dobro.